Three, four, one, two, three. No. Bekkunore juju, ecche mui restaurant style veg pulao banana sigem. Iye ole basmati chol 15 hoite 20 minute song bijeye chol. Te se poredi gorom paniyanot mui long, gulmorij aro nun vinegar dali dilung cholun ujibatte. Te udurebar oni cholun mui dali dong, logot togot ekka lari dilung, jemon nahi toledi no bajibatte. Te hakkon pore check gurim cholun. Se pariba uduror hinelai mui check gorongor. Cholun bana 60 to 70 percent ujile obo, bej ujona no lagibo, daily heide bado dokken gurinei. Ye se pariba oyon mor battun. Te se poredi cholun mui olim, hana hana gabalat mor olana dorkar elo. Jo se poredi onno gabalat par gossong hana gabalat. Ye ekkere pok pokke oyon se pariba. Te hure ibot tuli dilung gessot, sot ghi dongor mui. Jettoman lage ghi di dai, se uguredi te doye daye kaju aro kismis mui fry gorongor. Bej diri guri fry gora no puribo, ekka ekka rongan bodolile obo. Oi jeyon doi, ekke oli alai thum. Aro jo se hure ibot se ghiganot mui tonani mor fry gurim. Te mo tonani ole gajor, sumi, bana sini. Te tomar judi paneer thele, motor thele siniyo di pariba. Bej iyeniyo fry gora no puribo, bana di tin minute song fry gurile obo, je poredi sije jebo jokkon. Iyet mui nun, black pepper powder, gulmorij powder dilung ekkena. Cholunot do nun dong mui ucche somoi. Eye oyon mor. Se poredi one oi mui fry gocche kaju ba aro kismisun add guri dilung. Dole guri mixer gurim. Te iyen mor ekko oi jeyegoi, olo guri mari thom. Te iye ole mor rice cooker bo, tomattun judi rice cooker no thele onno plate ba cooker ot o di pariba, low hoite medium flame ot dinei di. Mo cholun se pariba, goromot ek thoni toi aro ekka sicchonne. Gorom babe. Iye ole mo mosola gan, sini, gulmorij powder, nun aro gorom mosola. Iyeni dole dale mix gurinei garai. Te ikkunu rice cooker bo mui battun dim. Se uguredi gorom mosola, se uguredi ton, te aro se uguredi bhat. Sengeri ugurocche ugurocche guri layer by layer sengeri dinei di jabi dongor, plate bot borangor. Mui se pariba hengeri dongor. Hengeri dongotte ole mui cholun bej no bangibatte lare sara guri. Direct ekko sutte o didung parilungun, hittun sengeri ole oda kiyolun. Cholun mor bangi lakkun. Te basmati chol do banga banga ole hono dol nei. Ei sene sengeri donge. Te se poredi bego last-e mui aro ek samej ghi add gossong bego uguredi. Ghi add guri garai dole guri lari dongor mui norom horom gurinei, jemon nahi battun no bangon para. Te se poredi mui 15 hoite 20 minute song goromot di thum. Ar nole rice cooker bo jekkon song ta indication no de, sekkon song ole thum. Iye se pariba polle uamot elo ikko ikko go dilung. Te sara ole uamot jebo. 15 20 minute o poredi se pariba mo battun hindokken guri pok pokke oyon. Ekkere sot se pariba pok pokke guri. Iyot ekkena aro yellow yellow dokke guri degette, hittey mor gorom mosola ekkena bej de jeyede sene. Tumi lagile homo di pariba. Ar parile skip o guri pariba, se pariba ekkere pok pokke mideye gidola gurinei. Te sengeri tumiyo banei pariba, gorot tomar judi engeri veg pulao hebar mone hole. Aja gorong video bo gom peba. Bye bye. Thank you.